رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في تنزيله الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. کچھ آج کل سے نہیں ہے یہ کلمۂ توحید، کچھ آج کل سے نہیں ہے یہ کلمۂ توحید، لکھا ازل میں گیا لا الہ الا اللہ، لکھا ازل میں گیا لا إله إلا الله. کسی نے پوچھا کہ جنت کی بھی ہے کچھ قیمت، کسی نے پوچھا کہ جنت کی بھی ہے کچھ قیمت، تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ، تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ۔ برادران اسلام، سورہ آل عمران ءِ یک آیتے شمئے خدمت ءَ من پیش کت. ایشی ءِ تہا پروردگار ذوالجلال اسلام ءِ اولی رکن ءَ را بیان کنگ ءَ. اسلام ءِ پنچ رکن ءَ اولی رکن کہ است ایں کلمہ طیبہ لا إله إلا الله محمد رسول الله. اے یک ہنچیں گران قدریں قیمتی کلمہ ایں کہ ایشی فضائل، ایشی شرف بیان ءَ چہ ڈن، انسان بیان کنگ ءَ چہ عاجز ایں. نسائی شریف ءِ حدیث ایں، حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام رب العزت بارگاہ عرض کو، یا رب، يا رب، علمني شيئا أذكرك به. اے منی پروردگار، منا تعلیم بدے، سوج بدے، یک ہنچیں چیزے کہ ہمائی ذریعہ من ترا یاد بکناں. علمني شيئا أذكرك به وأدعوك به، کہ ما ہمائی ذریعہ ترا یاد بکناں اور دعا بلوٹاں. خداوند ذوالجلال فرمان کو، اے موسیٰ بگوش لا إله إلا الله. اے موسیٰ، مزنیں وظیفہ ایش ایں، بگوش لا إله إلا الله. حضرت موسیٰ علیہ السلام عرض کو، يا رب، كل عبادك يقول هذا. اے پروردگار ذوالجلال، تئی تمامیں بندہ ایشی ءَ را وانگ ءَ اَنت، منا یک نوکیں شریں چیزے سوج بدے. لا الہ الا اللہ و ہر کس گوشگ ءَ ایں. من درخواست کنگایاں کہ منارا اشیا چے مستریں چیزے سوج بدے۔ انما اريد شيئا تخصني به۔ من لوٹاں کہ تو منارا یک انچیں خاصیں چیزے بدے کہ ایوکا منارا دیگ بہ بی اور دگہ آئیا دگری موانیتے۔ اللہ تعالی فرمان کو، یا موسی، اے حضرت موسی، تو چی سمجھگائے کہ لا الہ الا اللہ چی بھی مستریں بھی چیزیں ہستیں؟ لا الہ الا اللہ چی بھی قیمتی چیزیں ہستیں کہ من ترا خاص سوج بدیاں؟ فرمانی تی، ان السماوات السبع والارضین السبع في كفة، ولا إله إلا الله في كفة، لمالت بهن لا إله إلا الله۔ اے حضرت موسی، اگر ہفت طبق آسمان اور ہفت طبق زمین، یہ 14 طبق آسمان و زمین اگر شاہ میں یکسر یہ کنگ ببان، اور دومی سرا اگر لا الہ الا اللہ ایر کنگ بی بی، تو لا الہ الا اللہ گران بیتے۔ یہ 14 طبقی زمین اور آسمان برزا چست بیاں، اور لا الہ الا اللہ گران اور وزنی بیتے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ یہ ہفت ارض و سماوات گر ہوں میزان میں، یہ ہفت ارض و سماوات گر ہوں میزان میں، تو بالیقین ہے گراں لا الہ الا اللہ۔ عزیزان محترم، بندہ یارا بائدیں کہ لا الہ الا اللہ بکثرت وانان بکن، معنی ابھی بسمجھتی کہ کلمہ چی گوشگئے، کلمہ معنی چی ہے، کلمہ ہمارا چی سوج دنتے اور ہما سوج مطابق عمل ہم بکن۔ فرمانی تی لا الہ الا اللہ، ہمیں ڈولہ بسم کہ لا کے ہستے یک زہمے، لا کے ہستے یک زہمے، لا ءِ زہمارا بزیر، اللہ ءَ چی بغیر ہرچی ہست درستانی گردنا بسن۔ لا ءِ زہمارا بزیر، خدا ءَ چی بغیر درستانی گردنارا بجان۔ تیغ لا در قتل غیر حق بران۔ خدایا بغیر دگہ درستانی سرا را بسند، لا ءِ تیغ گوما، لا ءِ زہم گوما، رندا بچار کہ چے بچت۔ در نگر زاں پس کہ بعد لا چہ ماند۔ در نگر زاں پس کہ بعد لا چہ ماند۔ رندا بچار کہ رندا چی پش کپتا، لا ءَ چنچو کارا ختم کو، رندا سرد کا چیز، چی سرد کا، لا الہ، تمام الہ ختم بیتا، گڑا چی سرد ماند الا اللہ، باقی جملہ رفت۔ ماند الا اللہ باقی جملہ رفت۔ شاد باش اے عشق شرکت سوز رفت۔ اللہ ءِ محبت یک انچیں آسے کہ خدا ءَ چہ بغیر دگہ درستاں سوچی، فنا کا کلیتے۔ اے قلب ءِ توکا صرف یکیں خدا پشت کپی۔ لا الہ الا اللہ، نیست معبود، نیست موجود، نیست مطلوب، کسی وجود نیست سوائے الا اللہ، سوائے ذات پروردگار۔ عزیزان محترم، حضرت آدم علیہ السلام آئی قالب ءِ توکا وقت خدا روح مان کو، آئی قالب خاکی ءِ توکا خدا روح مان کو۔ حضرت آدم علیہ السلام زندگ بی تو درستا چی پیسر چم شانک دا برزا عرش عظیم ءَ را چاری، خدا ءِ عرش ءَ را چاری۔ اولی نظر آئی ءَ عرش پادگانی سرا کپی، چی نبشتہ؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ہما وقتا چی سمجھتی کہ یقیناً اے ذات کہ محمد نام یا محمد آئی نام، اللہ نام گوں مہورے، اے یک مزن عظیم المرتبتیں شخصیتے۔ ہمے نام کارا کہ حضرت آدم علیہ السلام وقت خدا جنتا چی گلینی تی، خدا آئی را بی بی حوا را جنتا چی گلینی۔ پرچے کہ اللہ یک حکم پروشتی۔ اللہ تعالی فرمان کو، ولا تقربا هذه الشجرة، خبردار اے درچکا گندمے گا مور، تمامیں جنت نعمت شمے گا، لیکن اے یکیں درچکے نزدیکا مرو۔ سبحان اللہ۔ اے بلائیں جنت کہ آئی پہنات آسمان و زمینانی کندیں۔ پر چو بیوہ درچکا چی، یک درچکی یار نزدیکا مرو، بس خلاص۔ لیکن الانسان حریص فیما منع له، قانون ہے کہ انسان ہرچ کاریا کہ تو منع کنے، درستا یلدا ہمائی ہے تو۔ ہرچ کاریا تو منع کنے کہ اشیا مکا، ہرو برو کنتی۔ دل توکا خیال پیدا بی کہ آخر چیا منا منع کتے، شیطان موقع رسے۔ گوشتی، اے آدم، خدا معلوم بی ترا جنتا چی خدایا گلینگی۔ نانا، منا نہ گلینگی، اگا گلینگی مبی تینے تے، گڑا نہ گوشتی کہ تی درچکا مور۔ هل ادلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ آیا من ترا سوج مہ دیاں کہ اے درچک ءِ خاصیت چی ایں؟ ہرچی کہ درچکا را وارتے جنتا چہ کدی گلینگ نبی۔ خدا زانہ ترا گلینگ لوٹی، پمشکا گوشی نبا کنے ایشی ءَ ورے۔ ہاں، برو ورے، گڑا ترا خدا نہ گلینی۔ بچار شیطان ءِ فریبا۔ شیطان مردم ءِ ہنچیں دشمنے کہ ہچ زانگ نبی، پجارگ نبی، چہ ڈول سوج نہ مردم۔ نتیجہ اے درس، حضرت آدم و بی بی حوا ءَ گندم ءِ درچک وارت۔ ورگ ءَ گوما خدا ءَ جنت ءِ لباس پچ گتا۔ دوئیں برہنگ بیتا۔ جنتی لباس ختم۔ ہاں، دوئیں برہنگ بیتا۔ ہما ساعتا جنت ءِ درچکانی تاک ءَ زرتا وتا ستر کنگا لگتا۔ فطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة۔ و خداوند ذوالجلال آواز دا، وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين۔ اللہ آواز دا، اے آدم و حوا، آیا من شمارا نگوشتا بیتا، من شمارا نگوشتا بیتا کہ خبردار اے گندم ءِ درچک ءِ نزدیکا مروئے؟ منع نکتا من شمارا، آیا من شمارا نروکتا بیتا؟ اور من شمارا اے بھی نگوشتا بیتا آیا کہ شیطان شمے دشمنے، آئی ہبرا را مزیرے، لیکن شما اے ڈولا غلط کو، بچار، شما غلط کو۔ قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ پشیمان بیتا، نادم بیتا، توبہ و زاری کنگا لگتا، لیکن خداوند ذوالجلال جنتا چیر گپتا۔ جنتا چیر گپتا، زمین آرگ بیتا اور آدم علیہ السلام زانت گریوگ، بی بی حوا زانت گریوگ، یک یک جاگہ یا کپی، یک دگہ دگہ جاگہ یا دور دے گی، زانت و گریوگ و فریاد و ارس ریچگ و توبہ و زاری کنگ۔ ہمیں وادی اشیارا بھی اخیر ءَ یاد کئیت کہ ما عرش پادگانی سرا دیستگا محمد رسول اللہ۔ نی دعا لوٹی، اے پروردگار، وتی محمد ءِ صدقہ ءَ چہ خداوندا منی توبہ ءَ قبول بکن۔ عزیزان محترم، خداوند ذوالجلال جست کنتی کہ تو چہ پیم محمد ءَ را زانے، دنیگا من پیدا نہ کتا۔ عرض کنتی مولا، ہما روچی کہ تو منی قالب ءِ توکا ساہ مان کو، من نظر چست کت، عرش ءَ را چارت، تئی نام گوما، من آئی نام ء ردیت، من زانت کہ اے ترا محبوب انت۔ اللہ تعالی فرمان کنتے کہ تو صحیح سمجھتا، تمام کائنات اگر من بنائیں تب محمد خاطر صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر نام محمد را نیاوردے شفیع آدم، اگر نام محمد را نیاوردے شفیع آدم، نہ آدم یافتے توبہ، نہ نوح از غرق نجینا۔ عزیزان محترم، اے کلمہ آرا مزنیں قوتی ہستیں، اے کلمہ آرا مزنیں طاقتی ہستیں۔ اے آیت چیا نازل بی؟ اے اولی آیت کہ من تلاوت کو چیا نازل بی؟ شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو۔ اے آیت نازل بے کے سبب اشیں کہ مدینہ منورہ شام دو عالم متکا، شام ملکا چی دو عالم متکا، یہودی عالم، یہودیانی دو عالم ات۔ وقتی کہ ایشاں مدینہ شہر داخل بیتا، شہر مدینہ ار چارگا لگتا، گوشت، ما اشبہ هذه المدینہ بصفت مدینۃ النبی الذی یخرج فی آخر الزمان۔ گوشتی، اے شہر مارا ہنچو گندگ ء، گوشے، زانائی ہما شہرے کہ ادا ای امت آخری نبی پیدا بیتی۔ اشی توکا ای امت آخری نبی منزل ہمدا بیتی۔ اشاں وتی کتابانی توکا ونتا بیتا، تورات توکا ونتا بیتا۔ ہما نشان کہ ہمے شہر ء دیستنت ء گوشتش کہ اے شہر انچو معلوم بی کہ ادا آخری زمانہ ء نبی ہمدا موجود بیتے۔ چنانچہ شتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ء خدمت ء حاضر بیتا۔ وقتی کہ واجہ آرا کہ دیستش، تمام صفت کہ ہستے تورات، محمد توکا دیستنت ء پجارتے۔ جستش کو، انت محمد؟ جستش کو کہ تو محمد ئے؟ قال نعم، جواب داتے کہ ہو، من محمد آں۔ پدا آیاں جست کو، انت احمد؟ تو احمد ئے؟ قال نعم، انا محمد و انا احمد۔ جواب داتے کہ ہو، من محمد بی منا، احمد بی منا۔ نی ایشاں گو کہ ما ترا را یک سوالے جست کنیں۔ مئے سوالے اگر تو بالکل صحیح صحیح جواب دات تو ما ہمے ساعت ء مسلمان بیں۔ ہمے ساعت ء ما مسلمان بیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ء جست کو، شمے سوال چی انت؟ سوال چی انت؟ ایشاں گوشت کہ اخبرنا عن اعظم شہادت فی کتاب اللہ۔ اخبرنا عن اعظم شہادت فی کتاب اللہ۔ اللہ ء کتاب ء توکا مستریں گواہی ء بگوش، کجام گواہی انت کہ خدا ء گواہی داتا، خدا ء کجام گواہی داتا، ہما گواہی ء را بیان بکن۔ ہمے ساعت ء جبریل امین نازل بی آیتانی گوما کہ خدا ء گواہی داتا، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو۔ والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللہ تعالی گواہی دات کہ کسی معبود نیست سوائے خدائے ذات۔ اور تمامیں فرشتہ بھی گواہی دینتے، اور ہرچی کہ اہل علم، زانوکاں، عالماں، چمش پچاں، آ بھی گواہی دینتے۔ ہما عالم کہ قائما بالقسط، عدل سرا اوشتاتگاں، ضد اش نی، عناد اش نی، حسد اش نی، بغض اش نی، کینگ اش نی، اور انصاف پسند مردماں، آ بھی گواہی دینتے۔ چی گوشا، لا الہ الا ہو، نیستیں کسی بندگی لائق سوائے آئی ذاتے گا۔ العزیز الحکیم، آ ذات کہ ہستیں زبردست قوت والے اور آ ذات کہ ہستیں حکمت والے۔ اے آیت کہ شاید کو ہما ساعت ء دوئیں دپ یکی گو کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ ہر دو مسلمان بیتا۔ راست گوشی اللہ تعالی قرآن پاک توکا کہ یہود و نصارا منی نبی محمد آرا ہنچو جاہ کارنتے، ہنچو کہ وتی چکانا مردم جاہ کاری۔ یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم۔ ہنچو کہ مردم وتی چکانی پجارگا غلطی نکا، ہر کس وتی چکارا ہزار چکانی توکا درگیجی کہ اے منی چکیں، خطا نہ کنتے۔ ہمے پیم ء تمام علماء یہود و نصارا یک یک ء پجا کارنتے کہ اے خدائے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حجاج ابن یوسف ثقفی تاریخ اسلام توکا مشہور انت کہ یک مزنیں ظالمے بیتا اور آئی دستا چہ باز خون بیتگ۔ آیا ارادہ کو کہ سعید ابن جبیر آرا من قتل کناں، کشاں۔ ملتمس نامی یک شخصی گوما 20 سپاہی کہ ہمراہ کو کہ برو سعید آرا گرفتار کنے بیائے۔ وقتی کہ سپاہی حضرت سعید ابن جبیر لوگا رستاں تو حضرت سعید نماز وانگا، سجدہ توکا۔ نمازا چہ فارغ بیگا رند حضرت سعید دا جست کو، شما کئے تا، ادا چی آتی؟ آئیں گو کہ مارا حجاج ابن یوسف ثقفی ء دیم داتا تئی گرفتار کنگے واسطہ کہ ترا ما گرفتار کنے بیاریں۔ اے ہبر اشکنگا رند کہ الحمدللہ، شکریں پروردگار۔ نی اے تئی بندہارا جلدی بیتی دیدار نصیب۔ زانتے کہ ایشی من چیا لوٹتا، ہر کسا لوٹیت کشیتے۔ ہو، موتا رند اے اللہ تئی دیدار نصیب بیتے مومنارا۔ شکریں پروردگار کہ منی نمبر اتکا۔ فوراً سپاہی گانی گوما ہمراہ بی۔ راہا یک نصرانی عابدی ء عبادت خانہ ات۔ اکثر مسافر شپا ہمودا آیاں داشتہ بیتا۔ چنانچہ اے مردماں بھی شپ ہمودا داشت کہ شپ داریں، روچا رویں گڑا۔ وقتی کہ شپ آخری حصے ات تو اے عابد وتی عبادت خانہ ء چہ ڈن نہ درت اور گوشتی کہ اے مردماں کہ شما منی عبادت خانہ ء تہا بیائے، ڈن نہ مدارے۔ پرچا کہ ادا شپ ء وقتا شیر ء، اے جنگل ء توکا شیر ء یک جوڑے ات، نر مادہ۔ اور اے کہتے سجیں شپا منی عبادت خانہ ء چپ چاگرد ء ترنی۔ اے ہبر اشکنگا رند تمام سپاہی ترستاں، عبادت خانہ ء توکا شتاں، لیکن حضرت سعید ابن جبیر ء گو ما نصارے عبادت خانہ ء توکا پناہ نہ گراں۔ نصارے پناہ، عبادت خانہ ء توکا من پناہ نہ گراں۔ من مشرک ء پناہ نہ لوٹاں، منارا منی اللہ بس، من تو خدا ء پناہ لوٹاں۔ آ ہر وقتا منی حفاظت کنتے، وهو معكم أين ما كنتم۔ منی اللہ گوشی کہ شما ہر جاگہ بہ بے، من شما گوما ہمراہ آں۔ مردماں گوشت کہ ترا شیر وارتیں، تو تنہا ئے، شیر کائنتیں، ای عقل مندی نہ انت۔ جواب دات کہ منی اللہ ہمیں شیراں منی چوکیدار کنت۔ منی اللہ ہمیں شیراں نہ منی چوکیدار بنائنی۔ یکی ء گو کہ زانا تو نبی ئے، زانا تو چشیں دعویٰ کنے، تو زانا نبی ئے، تو چشیں دعویٰ کنے کہ شیر تئی چوکیدار بیا۔ فرمائنتے کہ من نبی ئے نیا، بلے ما سید الانبیاء ادنیٰ غلام۔ چنانچہ آ درو شتا عبادت خانہ ء تہا، اے ڈنا پش کپت۔ نیم شپا چہ رند یک مادہیں شیرے ات، مادگیں شیرے ات، زبردست خون خوار عبادت خانہ ء گورا ات۔ حضرت سعید ء را کہ دیتی حیران۔ حضرت سعید نماز وانگ ء، اے نیت کتگ نماز وانگ ء۔ وقتی کہ حضرت سعید سجدہ ءِ توکا شو، ہمے شیر ءِ زبان وتی کشت، اشی پاداں چٹگا لگی۔ نی اشی نزیکا چی نسوری، پہرا دئیگا لگے کہ دگہ جناورے رسترے مئیتے۔ کمو دیرا رند نریں شیر ات۔ اے مادگی شیرے آ نریں ات، آ بی ات، حضرت سعید ءِ پادا چٹگ چٹگا لگے۔ اے تمام نقشہ ءَ را آ چارگا ءِ توکا چی، دریگا چی۔ ہما راہبا بی دی، مردماں بی دی، خاموش بیتا تا سوب تک۔ سوب کی بی، شیر شتا، اے راہب کہ استیں عبادت خانہ چی ڈنا درت۔ اور آئے دے سرتا سعید دست چکتا اور گشتی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ حجاج ابن یوسف ثقفی ءِ سپاہی ہم، ہرچند کہ سعید ابن جبیر ءِ بزرگی اور کرامت ءِ چارگا رند متاثر اتاں، اشاں نہ لوٹت کہ ما اشی ءَ را ببریں تاکہ آ بکشیتی، لیکن حجاج ابن یوسف ثقفی ءِ ترسا چی کہ مارا مکشی، مجبور بیتاں کہ اشی ءَ را ببریں۔ دومی روچا شتاں اودا، حجاج ابن یوسف ثقفی ءِ دربارا سعید ءَ را پیش کتے۔ حجاج ابن یوسف ءَ سعید ءِ دیما را چارت اور گشتے کہ سعید، من اشکتا کہ 40 سالا چی تئی دپا کندگ کسا نہ اشکتا۔ آیا اے راست انت؟ 40 سالا چی یک روچے نہ، دو روچ نہ، سہ روچ نہ، 10 روچ نہ، ماہے نہ، سالے نہ، 40 سالا چی تو اصل کندتا نہ۔ آخر پرچی؟ سبب چی؟ اشی وجہ چی؟ گوشی، وجہ من خوف النار، خدائے دوزخ ترسا چی، خدائے آس ترسا چی۔ ہر وقت ما اے ترانگا کپا ہر سر چنتی کندگ کجا چی جائے۔ گوشی، شر یہ مردم گڑے یہ دیگی چیا کندگ؟ مسلمان دگی بھی باز انت۔ آ باری کند، صوبہ کہکا جنا، بیگہ کہکا جنا، اشانی کندگا چی بغیر دگہ ہبری نیست۔ جواب دا، لم تستوی القلوب، تمامی دل یک نہ انت۔ سبحان۔ تمامی دل یک نہ انت۔ دل دل ہستے۔ ہنچیں دل ہستے کہ خدا خوفا چی پارا پارا بیرو۔ انچیں دل ہستیں کہ آ سنگا چی سخت انت۔ اے ہبرے اشکنگا چی رند دراصلا اے اشارہ ات کہ مثلاً تو ہزارانی مردم، لکانی تو کشتا کہ تئی دل سرا اثر نیست۔ حجاج دار حکم داتے کہ چشیں ہبر تو کنے، بکشے اشیا را۔ عادت ات ایشی ءَ پوست ءِ دسترخوان پچ کننتی، آئی ءِ سرا یک دارے ایر کناں، آئی سرا ایشی ءِ سرا ایر کناں، جلات کارچی زیری سرا جدا کنگ ءِ واسطہ ایشی ءِ انتظام۔ ہمے پوست ءِ دسترخوان ءِ سرا ایشی ءَ را لٹائینگ بی، ایشی ءَ را دراج کنگ بی۔ نی کہ دراج کنگ بیت، ایشی وتی دیم قبلہ ءِ طرفا کو اور دعا ونتے، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ من وتی دیما را ہما ذات ءِ طرفا تاب داتا، ہما ذات ءِ نیمگا کتا کہ آئی ءَ آسمان و زمین پیدا کتگا، آ ذات کہ ہستے شرکا چی پاک ایں اور من کدی آئی گوما شرک نہ کناں۔ حجاج ءَ حکم دا کہ ایشی دیم قبلہ کتا، ترین ایشی دیما رودرتکا بکن۔ آئی ءَ اے بھی برداشت نہ کو کہ ایشی دیم بلے قبلہ ایں۔ جانور مردم کشی بھی دیما قبلہ ءَ کنت۔ آئی ءَ اے بھی سکت نہ کو۔ آئی ءَ دیم کہ اے نیمگا دیما کو، قبلہ ءَ چی ترینتی۔ دگہ آیتی ونتی، فأینما تولوا فثم وجہ اللہ۔ فرمائنی، شما ہر نیمگا دیما بکنیتا، من اللہ ہمودا موجودا۔ فأینما تولوا فثم وجہ اللہ۔ حجاج نے انچوشیں سوچگیں آسے توکا اور اسی جلدی شر ذبح بکنی۔ ظالمیں جلاداں حضرت سعید ابن جبیر سر مبارک آرا بدنا چی جدا کو اور سر سستا، لاش تڑپگیں، لیکن زبان، زبان ہفت برا سر سدگا رند بھی گوشگے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ عزیزان محترم، اے ہما کلمہ کہ وقتی کہ انسان ءِ رگ و ریشہ ءِ توکا جاگہ بکنتیں تو انسان ءِ حالت تبدیل بی، انسان ءِ حالت بدلی بی۔ پمشکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائنی، من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ۔ ہر مردمی کہ آئی زندگانی آخری حبر آئی زبان چی لا الہ الا اللہ بی بی، در بیتے اور رندا پدا دگی حبر موقع مرتی اور موت بے آئی را، فرمائنی سیدھا داخل جنت بیتے۔ پمیشکا گوشنتے کہ مئے زہر کوشش بکاں کہ آخری وقت کلمہ زبان چی جاری بی بی۔ اگر کلمہ وان لیکن درمیان پدا دگی گپ رپی توکا مشغول بی، تو پدا آئی را دوبارہ کلمہ تلقین بکنے تاکہ دگی حبر مکنتی، روح در بیتے وہ کلمہ گوما در بے۔ عزیزان محترم، یاد بکنے ما و شما اور شری سرے اے مسئلہ را خوبی سرے یاد بکنے کہ اے کلمہ بزرگان دین سوج دیتے کہ کلمہ وردارا ضرور جاری بدارے۔ تو وقتی کلمہ آرا زندگانی توکا وانے وتیگا، ہر وقت وانے، اے کلمہ جو مطلب محبت پیدا بیتے، اے کلمہ ترارا آخری وقت بھی ہمراہ بیتے۔ افضل الذکر لا الہ الا اللہ۔ تمام ذکرانی توکا افضل ترین ذکر کیسے؟ لا الہ الا اللہ۔ ذکر باز آ، لیکن افضل ترین ذکر، اعلیٰ ترین ذکر کیسے؟ لا الہ الا اللہ۔ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ یک مرتبہ حضرت امام ابو حنیفہ را سوال جست کو کہ اے امام ابو حنیفہ، بگوش آ کجام کلمہ کہ آئی ابتدا کفر اور آئی آخر ایمان؟ آ کجام کلمہ اولا کفر ما آخر ایمان؟ وقتی اول و آخر دوینا اور کنے تو توحید پروردگار کہتے۔ آ کجام کلمہ؟ امام صاحب خاموش بی۔ معلوم تھی کہ چیز جست کنگے جوابی بی زان، لیکن دیم مردم محترمی مردمی، مزن عمر مردمی، استاد محترمی، لہذا آئی بے ادبی نکو سر جال کو خاموش بی کہ واجہ جست و کتا جواب ہم تو بدے۔ ای ہستے بزرگیں مردمانی، بزرگیں مردمانی شان ہمشی کہ مستریں مردم دیما لب کشائی نہ کننتے، مستریں مردم گوما حبر زبان چالاکی نہ کننتے، زبان پروشا وتی گا سرا جال کنا۔ اگر زاننتے ہم وتی علم بٹاکا نہ جنن تو وتارا آئی دیما وتارا مزنیں عالم ظاہر نہ کننتے۔ ہنچو کہ صحابہ کرام بیتگاں رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر معمولی حبرے بیشان جست کتا، یعنی جواب چی بیتا؟ اللہ و رسولہ اعلم۔ خدا و خدائے رسول بہتر زانتے، وتش نہ گوشتا۔ حتیٰ کہ میدان عرفات رسول اللہ حجۃ الوداع موقع صحابہ را چی جست کنگے؟ دین مسئلہ جست نہ کا، جست کنتے کہ مرچی روچ کجا روچ؟ ایو صافی معنی ہے کہ مرچی جمعہ روچ ہے، روچ جمعہ کا، عرفات روچ 9 تاریخ ذی الحجہ۔ مرچی ای کجا جاگہ ہے؟ میدان اوشتاتی ہے۔ آئے بگوشتیں تھی کہ عرفات میدان نہ گوشت۔ ای کجا ماہ ہے؟ بگوشتیں تھی ذوالحجہ ماہ ہے۔ ہر سوال واجہ جست کنگے، یہ جواب دیں کہ اللہ و رسولہ اعلم، خدا اور خدا رسول بہتر زانتے۔ پدا واجہ وت گو کہ آیا مرچی حج روچ نے، مرچی جمعہ روچ نے، مرچی روز عرفہ نے، آئیں گو ہو واجہ۔ پدا جست کتے کہ مرچی کجا ماہ ہے؟ ایو شہر ہذا، کجا ماہ ہے؟ تو آئیں گو اللہ و رسولہ اعلم، خدا اور خدا رسول بہتر زانتی۔ نہ گوشتش خدا و خدا ءِ رسول بہتر زانتے، صاف نہ گوشتے۔ تو واجہ وت گو کہ آیا اے ذوالحج ماہ نے، شہر حرام نے، آیا گو بلے۔ تو مقصد ایش اے کہ مزنیں مردم کہ ہستیں، مزنیں مردم کہ ہستیں، شریں مردم کہ ہستیں، دیمیں مردم ادب کنتے، احترام کنتے اور آئی ءَ را باز احترام گوما چاری۔ تو امام جعفر صادق ءَ وقتی گو کہ مرچی کہ اے امام تو گوش، آ کجا کلمہ اے کہ اول آئی کہ ہستیں، اول کہ ہستیں آ کلمہ اے، آ بالکل کفر اے، اور آخر کہ ہستیں آئی ایمان اے، اور دوئیں کلمہ ہور کنے تو توحید بیتے۔ امام اعظم خاموش بی، امام جعفر ءَ را جواب نہ دا۔ آخر خود امام جعفر صادق ءَ جواب دا کہ آ کلمہ است لا الہ الا اللہ۔ آ کلمہ است لا الہ الا، پرچا کہ اولی سر کہ است کفر اے، لا الہ، ہچ معبود نی، ختم کتنتی درست۔ آ خدا بھی تو معبود اے نا، لا الہ ہچ نی، ہچ نہ من نہ منی۔ کفر۔ پد دومی، الا اللہ، ایمان۔ مگر اللہ، پر دوئینا وقتی ہور کنے، لا الہ الا اللہ، اے توحید اے پروردگار اے، من دیگہ کسارا نہ مناں سوائے خدایا را، من دیگہ کسارا نہ مناں سوائے خدایا را۔ تو عزیزان محترم، اے کلمہ ہمے کلمہ اے۔ اے کلمہ ہمے کلمہ اے کہ ایشی توکا خالص خداوند ذوالجلال ءِ توحید ءِ شان ظاہر اے۔ ہمشی تبلیغ کنگ ءِ واسطہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ءَ 13 سال تک مردمانی ہبر وارتا، 13 سال تک مردمانی زاہ وارتا، 13 سال تک مردمانی تکلیف و مصیبت برداشت کتا، ہمے یکیں کلمہ ءِ واسطہ کہ گوشتی، آیا ہو کہ اے چونیں قصہ اے کہ درست ختم کتنتی یکیں، یکیں اللہ۔ تو عزیزان محترم، خداوند ذوالجلال اگر لوٹی کہ من کسی ءَ را ہدایت نصیب بکناں، تو اللہ تبارک و تعالی آئی واسطہ تمامی چیزاں ظاہر کنت، آسان کنت۔ تمام، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، ہر مردمے کہ مئے نیمگ ءَ آیگ ءِ واسطہ کوشش کنت، تو فرمائنیت کہ من آئی راہ پچ کناں، بلے کسی آیگ بلوٹی، کسی آیگ نہ لوٹیت، تو ما خامخا آئی ءَ را دست ءَ گر ءَ چکان کناں نہ آئی۔ عزیز محترم، ہما واقعہ شمئے خدمت ءَ واضح ایں کہ آئی ءِ توکا تفسیر کبیر ءِ توکا نبشتہ ایں، یک برے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خداوند ذوالجلال ءِ حضور ءَ عرض کو، اے پروردگار، قیامت ءِ روچا منی امت ءِ حسابا منی حوالہ کن کہ منی بگراں۔ قیامت ءِ روچا منی امتانی حسابا منی سپرد بکن۔ خدایا جست کو، تئی مقصد چی؟ تو چی غرض ءِ واسطہ تو لوٹے کہ تو وتی امتانی حساب وت بگرے؟ گوشی، اے پروردگار، من لوٹاں کہ وتی امتانی گناہانی پردہ پوشی بکن۔ من لوٹاں کہ منی امت ءِ گناہ ءِ پردہ پوشی ببیت، دگہ غیر دیما منی امت ءِ گناہانی پردہ چست مبیت۔ من اے چیزا را لوٹاں۔ فرمائنتے، اے منی رسول، تو و اے لوٹے کہ ترا چی بغیر دگہ کسے معلوم مبی، بلے من ہمے لوٹاں کہ تو بھی معلوم مبے۔ من تو ہمے لوٹاں کہ تو بھی معلوم مبے، تئی دیما بھی راز پاشک مبیتیں، تئی دیما بھی من نہ لوٹاں کہ رازا را ظاہر بکننتیں، پرچا کہ منا را تئی امت سک دوست ایں۔ عزیزان محترم، حقیقت اش انت کہ اللہ تبارک و تعالی و مارا دوست داری، خدایا وتی تمامیں بندہ دوستاں، لیکن امت محمد باز دوست۔ لیکن شرط ہمیش انت کہ چاپ یک دستی توار نہ کن، مارا بھی خدا دوست بیگ لوٹی نا، ما بھی خدا بلوٹی نا۔ ما خدای نیما یک قدمی برے گڑا خدا ہم 10 قدم مئے دیما کئے۔ ما یک برے بگشیں اللہ، آ 10 برا گوشی لبیک یا عبدی۔ لیکن وقتی ما کدی یاد ہی نہ کریں، کدی سرا سجدہ نہ برے، کدی خدای نیما یک گامی بھی نہ جنے نہ روئے، گڑا آو بے نیازی۔ آو بے نیازی پروردگاری، گڑا آئی ءِ مئے پرواہ نیست، آئی ءِ مئے حاجت ہچ نیست۔ ما اگر خدا ءِ نیمگ ءَ کائیں، مئے وتی فائدہ، مئے وتی واسطہ کہ است، اللہ تبارک و تعالی مہربانی کنتے، انعام کنتے پروردگار ذوالجلال۔ تو لہذا عزیزان محترم، اے گواہی کہ است، یاد بکا کسی اگر تم جست بکن شمارا کہ خدا بھی کلمہ وانی، بگو ہو، قرآن ءِ توکا اے کلمہ ونتگ ات، شهد الله أنه لا إله إلا هو۔ اللہ فرمائنی، من گواہی دیاں کہ منا چہ بغیر دیگہ معبود نہیں۔ من گواہی دیاں کہ منا چہ بغیر دیگہ معبود نہیں۔ والملائكة، فرشتہ بھی گواہی دیاں کہ خدا ءَ بغیر دیگہ معبود نہیں۔ وأولو العلم، ہرچی کہ انصاف پسندیں عالماں، آ بھی گواہی دیاں کہ خدا ءَ بغیر دیگہ معبود نہیں۔ گڑا پرچی شما گواہی نہ دیتا کہ خدا ءَ بغیر دیگہ معبود نہیں؟ پرچی گواہی نہ دیتا؟ ہم یکیں چیزے واسطہ کہ استیں، نبی اللہ دیم داتگا، لا الہ الا اللہ کہ استیں، حضرت آدم ءَ چہ بگر محمد رسول اللہ تک یکیں تعلیمی کہ لا الہ الا اللہ۔ البتہ اگر اے کلمہ حضرت موسیٰ ءِ ذریعہ ءَ چہ امت ءَ رسی، تو آ گڑا گوشی لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ۔ اگر ہمے کلمہ کہ حضرت عیسیٰ ءِ ذریعہ ءَ چہ امت ءَ رسی، تو آ گوشاں لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ۔ اگر ہمے کلمہ حضرت داؤد ءِ ذریعہ ءَ چہ امت ءَ رسی، گوشاں لا الہ الا اللہ داؤد خلیفۃ اللہ۔ اگر ہمے کلمہ حضرت آدم ءِ ذریعہ ءَ چہ امت ءَ را رسی، تو آ گوشاں لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ۔ اگر حضرت نوح علیہ السلام ءِ واسطہ ءَ چہ اے کلمہ رسی، تو آ گوشاں لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ۔ تو اے ہمے پیما اگر اے کلمہ بہ واسطہ محمد ءَ مارا رسی، اور رستہ مارا، تو ما گوشی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ لیکن تمام قرآن پاک ءِ توکا کلمہ تو موجود ہے، لیکن کلمہ ءِ دومی حصہ کجام یک نبی ءِ نیست، نیست کہ اللہ بوشی آدم صفی اللہ، نوح نجی اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، داؤد خلیفۃ اللہ، یعنی اے اے ڈولا کہ کلمہ ءِ توکا کہ اے ڈولا نہیں۔ لیکن مئے کلمہ ءِ توکا کہ محمد رسول اللہ ءِ، قرآن ءِ توکا اللہ صاف گوشتا، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود۔ محمد الرسول۔ بالکل ہما لفظانی گوما کہ ما کلمہ ءِ توکا وانیں، خدایا کلام پاک ءِ توکا بیان کتا۔ تو ما وتی قسمت ءِ سرا ناز بکنیں کہ خدایا مارا رسول اللہ ءِ امت ءِ توکا پیدا کتا۔ اللہ مارا ہمائی امت ءِ گویا کہ شرف نصیب کتا، مارا امت بیگ ءِ شرف نصیب کتا، تو اے مئے واسطہ باعث سعادت ہے۔ عزیز محترم، باید ہے کہ ما اے گوہر قیمتی ءِ قدر ءَ بزانیں۔ گوہر قیمتی ءِ قدر ءَ بزانیں، بے عقل مبیں، نادان مبیں، ناسمجھ مبیں، اور چما پچ بکنیں اور اے قیمتی چیز ءِ قدر بکنیں، کلمہ ءِ قدر ءَ بکنیں، قرآن ءِ قدر ءَ بکنیں، رسول ءِ قدر ءَ بکنیں، اسلام ءِ قدر ءَ بکنیں، تو خدایا مارا نصیب کن۔ اور بے قدری، ہرچ مردمے کہ بے قدری کنتے خدائے نعمت ءِ، آ نعمت پچ گرے۔ یاد بکن۔ اللہ گوشی، ہر یک نعمتی ما بندے ءَ را دیں، اگر بندہ اے قدر ءَ نہ کن، ما نعمتی پچ گرے۔ فرمائنی تھی، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید۔ مولا فرمائنی تھی، اگر شما شکر بکنے، ہمیں منی داتگی نعمتے، من شمارا انگہ گیشتر نعمت دیں۔ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شما منی داتگی نعمت شکر ادا بکنے، من شمارا انگہ گیشتر دیاں۔ ولئن کفرتم، اور اگر شما منی نعمت ناقدری کو، منی نعمت شکر ادا نہ کو، گڑا ان عذابی لشدید، گڑا منی عذاب باز سخت، ما آ نعمت آ ربی برا اور شمے جند آ ربی خوار کنا کلا۔ عزیزان محترم، قرآن پاک توکا یک واقعے من یاد ات۔ یک نیک بخت سخی انسانی ات، آئی دل توکا نور ایمان موجود ات، سخی مردی ات۔ اشیارا یک باغی استا، باغ ہمیشہ ثمرہ روک ات، باغ ہمیشہ چہ دگرانی باغا چی بھی شرتر ات۔ میوہ باز اتاں، کشار باز اتاں، ثمرہ باز اتاں۔ اور اشیا پیسی کہ اے سخی مردمی ات۔ ہر وھدی کہ اشی میوہ آنی چنگ ٹیم اتکا، ہر وھدی کہ اشی کشار رونگ ٹیم اتکا، اشی اعلان کتا، او فقیراں، او مسکیناں، او ضرورت منداں، باندا فلان ڈگار منی بیایتا، موتی ڈگار رون موش کنا، شمے حق شمارا دیم۔ سبحان۔ اعلان کتا بیتا۔ و مردم درست شتگاں اودا، آیا وقتی تمامی ڈگار، وقتی رون موش کتا تیار بیت، جوہان ہیل بیتا، نی پیسرا ہمیشانی حق کی چیز کتا اشان داتا، نی باقی ہوتی لوگا۔ اگر میوہ بیتگا بھی ہمیں پیما۔ نی فقیران درستا نی عادت بیتا، اشیا نی ٹیم پورا بیتا، درو وقت پیدا بیتا۔ لیکن اے سخی پتارا چیزے چک است، ایشاں وش نیست۔ اے دل توکا ناراض ات کہ مئے پت گنوکی، بے عقلے، چاکل نیستی، محنت ما کنے، زمینا ما خدمت کنے، او ایشانا ما بدے، بکشی دگرانا بدے۔ بلے نی چے کنے، پتا کہ زندگی مستر پتے، پتا رند گڑا دیکھا جائے گا۔ ہاں، سخی پتا چی بخیلیں چک۔ سبحان اللہ۔ سخی پتا چی بخیلیں چک۔ حاتم تائی قصہ مشہور ہیں۔ شیخ سعدی علیہ رحمہ بوستان توکا نوشتہ کتا۔ فرمائنیتے کہ حاتم تائی اگرچہ اسلام نصیب نہ بی کہ پیغمبر زمانہ چہ پیسر مرتا، لیکن آئی چک عدی ابن حاتم اشی پیغمبر زمانہ دیستا مسلمان بیتا۔ عدی ابن حاتم کلمہ ونتا مسلمان بیتا، لیکن اشی پت کہ استی پیغمبر زمانہ چہ پیسر مرتا بیتا، مزن سخی بیتا، مشہوری مردم بیتا۔ اشی سخاوت کہ وقتی شنگ بی ہر نیمگا، تو اے دیگہ مردم حسد ات۔ اے چیز سخی، اے خامخا دنیا ء مردم آسمان ء برتا سخی، سخی۔ ما رواں ایشی ء امتحان کناں۔ گوشے کہ ایشی ء را یک اسپے گوشی ہستے، آ تو مارا یک انچیں اسپے ہستے، گوشے زانا رشک کرد، تیز رفتار، خوبصورت، اور حاتم خاص سواری وتی کہ ہر جگہ رو ہمیشہ سواری۔ ایشی ء چو چمے پیما دوست داری۔ ایشاں گو کہ ما رواں بارے ہمیں اسپا لوٹی، بدنتی گڑا برابر سخی۔ بدنتی گڑا برابر سخی۔ بلے نہ دنتی، اس کا مردم ڈنگ ڈانگ مچائی۔ یہ شتا۔ یہ شتا یک انچیں بے وقتیں ٹیمی ء رستاں کہ ورگ مرگ نیست ات۔ آ تو نزانیں کجا بنادین ء مہمان اتکگ ات۔ شانی خیر خدمتی کو، ورگ مرگی بندوبستی کو، داتنت ء وارتنت۔ نی تنک فرصت وقت علی سے دسکا خیر شما کی، تو حالا بدیتا۔ ایسا کہ مارا اسپی ضرورت ہے، بلے تیز رفتاریں اسپی، ما اشکدا تئی گورا شریں اسپی است۔ تیز رفتاریں خوبصورتیں، ما ہمشی لوٹگا اتکیں، شی افسوس، ہما وادی چیا نہ گوشت۔ ہما وادی چیا شما نیت کہ منا نہ گوشت۔ چی چیا زانا؟ گوشی شما ہنچیں ٹیم رسیت ہے کہ منی رمد چارگا شتگا پسانی۔ رمد حاضر نہ۔ اور شما شدی کتے۔ من چارا منی گورا دیگه ہچ نیست، ہمیں اسپ ہمیں دے، من اسپا را زبا۔ اسپا را زبا کو شما را وارے۔ آئی سر بالا چم شتا کہ اے چوشے دلاور مردم، چوشے سخی مردم۔ تو عزیزان مردم، عزیزان محترم، یقیناً سخاوت پہ دل است، توانگری پہ دل است، نہ بہ مال۔ تو ہما سخی مردم آخر کار آئی زندگانی روچ پورا بیتا، وفات بی۔ خدایا آئی مقام جنت کتے۔ نی اے براتاں ہما ٹیم رسے کہ نی باندا ہما روچ، باندا ڈگارے رونے روچے، باندا میوین چنگے روچے۔ ایشاں گو کہ ما و حال مرے فقیراں، بلے فقیراں تاریخ وت معلوم۔ اے و کایاں وتا رسینا صوبہ۔ گوشی با ما شما تہاری ء درکائیں شپا۔ یک مسکینی خبردار مئے آ حال مرچی۔ آہستہ آہستہ درکائیں، دا صوبہ مردم کائیں تے مئے تمامی ما وتی روپے لوگا کارے نہ۔ نیت خراب دیشانی، بخیلی مردم ہمیشی کہ بلے گیشتر مارا رسے۔ اللہ تعالی قرآن پاک ءِ توکا فرمان کنگے کہ اے رواں، اے روگایا، یکے اشان توکا یک براتے ءَ گو چو مکن، شر نہ۔ خدا ناراض بی، چو باز تو نزانے بے عقل۔ آ بے عقل۔ آ کہ اشی چو مکن، چو باز تو نزانے بے عقل۔ ارے انشاءاللہ بگوشے، پرچا کہ شما روگا خدا بزاں آفتے مکتی شما سرا۔ چا انشاءاللہ بی نو۔ اے روگایا مد ٹیما چی پیسر شپا تہاری ءَ روگا۔ میزا میزا ہبر کنگا، اسی تکا ہبر مکنے، بلکہ یکی چم پچ بیتا کہ ارے روگا، دنبے بکپ۔ روا ہما باغا کہ رساں نزیکا، دا چارا ہچ نی۔ اے باغ خودی۔ ایشاں گو کہ ما بلکہ تہاری ءِ شپے گا راہ رد کتا۔ بلکہ میں سر دینے بھی کپتا، دگریا گو نہ راہ رد نہ کتا، باغ ہمیشہ۔ بلے گوشے لہنا آسا سوتکا۔ اے چاری گنڈ منڈا کپتگا درست ستکا گو۔ شما را خدا، شما نیت وجہ باغ ستکا۔ نی جنا پنچا وتی سرا، روچ کہ بیتے چارا ہو، میں باغ درست ستکا۔ غیبی آسی ءَ سوتکا، ختم کتا۔ فقیر رندا کاینتے دگندا ایشاں کہ وت نی محتاج، مسکین، ہچ۔ عزیزان محترم، کس نزا انسان پہ کجا کئی صدقے ءَ چی چنڈے نان وا۔ کس ءَ را معلوم نہیں کہ خدا کئی صدقے ءَ چی ترا چنڈے نان دے، کئی برکت ءَ چی ترا چنڈے نان رسگے۔ او بیچارگے نادانی انسان، نہ تئی قوت بازو ءَ ایشی ءَ را دخل انت، نہ تئی دگہ کمال ءَ ایش توکا دخل است، تئی ڈولیں صاحب کمال ہزارانی دنیا ءِ توکا شد مرگان۔ تو کدی بھی بخل اختیار مکا، اے دسترخوان ءِ توکا وتی دوستان ءَ شریدار بکا۔ پمشکا فرمائنی، بخیل ار بود زاہد بہر و بر، بخیل ار بود زاہد بہر و بر، بہشتی نباشد بہ حکم خبر۔ اے ہما وہدی صفتی توکا پیدا بے، وقتی کہ خدا ءِ گوما ترا محبت پیدا بی، اللہ ءِ گوما ترا محبت پیدا بی۔ حضور فرمائنی، تو چیزے کہ دراج کنے یک مسکینے ءِ دیما، خیال بکا پیسرا مسکین ءِ دستا نرسی، پیسرا خدا ءِ دستا رسی۔ الصدقة تقع أولا في كف الرحمن ثم في كف الفقير. حضور فرمائنی کہ صدقہ ءِ خیرات ءَ کہ تو دراج کنگا ئے یک مسکینے ءِ نیمگا، پیسرا خدا ءِ دستا کئیت، رندا کہ ہستے فقیر ءِ دستا کئیت۔ لہذا خیال بکن کہ تو چونی چیزے دئیگا ئے، لائق خدا بہ بی۔ هرچه داری خرج کن در راه او، لن تنالوا البر حتی تنفقوا. یک شخصے ءَ را جنین چکے ہستا، آئی ءَ یک قیمتی موتی وتی چکا را دا کہ اے موتی ءَ را وتی میدانی توکا انچو گندے سگیگ وقتا کتگ انت مورگ، تو ایشی ہمائی توکا وتی گا بکن۔ اے جنک مزن ات، بالغ ات، لیکن اللہ تبارک و تعالی ایشی دل توکا سخاوت جذبہ باز کتگ۔ چنانچہ عزیزان محترم، ایشی ءَ یک روچے فقیرے ءَ صدا لوگ ءَ نان ءِ ٹیم نیست، ورگ ءِ ٹیم نیست، ہچ نیست۔ ایشی ءَ ہمے مہرگ ءَ را، موتی ءَ را کشت ایشی ءَ را۔ موتی ءَ را کشت ایشی ءَ را اور وتی چادرے وتا مان پوشت کہ پتی مگی کہ مہرگ کجی، جست مکن منا را۔ لیکن آخرکار دزگوار مزگوارانی ذریعہ چی معلوم بی، یکیا چگلی جا، گوشی جنک ءِ سرا بگیر وتیگا، چیا؟ تئی جنک مرچاں گو مزنیں فقیرانی گوما دوستی کنگے، ہم قیمتی موتی بھی داتگے، دیما باریں چے بکن؟ شیوشی نہ کو کدی بیت نہ کن، شی بیت چون نہ کن۔ چنانچہ جنک ءِ ماتے گوما ہبر کنتے، اوشی منا خبر نہیں۔ من گپ جنانی، شپی من گشانی، من گپ گشی مورک کجی، من چاری تے۔ شیخ حال دا، جنک بیچارے پریشان بی۔ شپا درو کہ وپسئی مصلا پچ کر۔ گشی اے پروردگار ذوالجلال، اگر ما تئی نام ءِ سرا اے قربان کتا، گڑا منی عزت ءَ ایر بکن، منی پردہ پوشی بکن، پروردگار ذوالجلال۔ چنانچہ ہمدا دعا لوٹی، وپسی، سہب ءَ پاد کہ وقتی مٹ ءَ چاری، داں ہپت موتی لگتا، ہپت موتی لگتا۔ نی کہت دلیری سرا پت ءِ دیما کہتے، پت وقتی کیسی اب کی، تئی مورک کجا من ترا داتا؟ گوشی ابا ایشی، اے و ہپت ہم چی گڑا شش خدا ءَ داتا۔ عزیزان محترم، خدا کہ استے وتی بندہ ءَ چہ سک رضا بی کتی کہ خدا ءِ نام ءَ چیزے دنت۔ بدے اور یاد مکن، بدے اور یاد مکن، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى۔ چیزے دے، پدا لنگو ءَ کپ مکن، چما مپرنچ کہ من ترا فلاں چیز دا، فلاں چیز دا، فلاں چیز دا، آ برباد بیش۔ بدے اور بیال بکن۔ پرچہ تو آئی ءَ را داتا، آئی ءِ دفتر ءِ توکا نبشتہ۔ آ وتا کسی وامدار نہ کن۔ أقرضوا الله قرضا حسنا، اللہ فرمائنی، منا را وتی وامدار بکن۔ من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، کئے کہ خدا ءَ را وام بدا، دست دراجیں خدا ءَ۔ سبحان اللہ۔ خدا وام لوٹی، خدا دانا، معاذ اللہ، محتاج ہے؟ نا، حدیث توکا کہ قیامت روچا اللہ تبارک و تعالی بندہ ءَ را جست کو، او بندہ، من شدیک اتوں، تو منا نان چیا نہ دا؟ شیر اللہ، پروردگار، تو شدیک؟ گوشی، فلاں منی بندہ شدیک نیا، تی گونا لوٹے اشکتا، نانی لوٹے۔ تو اگر آئی ءَ را نان بداتینتے، ترا منی رضامندی حاصل بیتگ، آ شدیک نیا، من شدیک اتوں۔ فلاں منی بندہ برہنگ نیا، تو چیا آئی ءَ را گد نہ دا؟ فلاں منی بندہ بیمار نیا، تو آئی بیمار پرسی ءَ چیا نہ اشکے؟ تو اے تمام چیز کہ ہستے مردم ءَ را باید پیش نظر بئیگ لوٹاں۔ ایوکا نماز روچگ نئے، بلکہ مردم ءَ را بازیں ذمہ داری وتی پورا کنگ لوٹی۔ بہرحال عزیزان محترم، دعا بکنیں کہ اللہ تعالی اے مجلس ءَ را قبول بکن۔ ہما معصومیں چک ءِ واسطہ کہ اے قول کنگ بیتا، خداوند ذوالجلال آیانی تمنا ءَ پورا بکنت۔ اللہ تعالی کہ ہستے ہر قسم مصیبت و پریشانی ءَ چہ درستان نجات بدن۔ پدا اے درخواست غلام محمد مرادی اختر ءِ بارہ ءَ اتکا، دعا بکنیں اللہ شانی مصیبتاں دور بکن۔ دعا بکنیں کہ اللہ تعالی مئے گو شمئے سرا رحم بکن، مارا دین ءِ، اسلام ءِ، قرآن ءِ اللہ محبت نصیب بکن۔ اللہ تبارک و تعالی نفس ءِ اور شیطان ءِ فریب ءَ چہ مارا محفوظ بدار۔ الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. اللهم اغفر لنا قبل الموت، وارحمنا عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت، ولا تحاسبنا يوم القيامة، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.